Komandu PNTL forma ona ekipa hodi halo investigasaun ba konfrontu ne'ebé akontese iha Cailaco, munisípiu Bobonaro, hodi rezulta Ronaldinho lakon vida. Konfrontu entre joven sira-ne'e akontese iha tersa semana ne'e, iha serimónia isar bandeira ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 23, iha kampu futeból Cailaco, munisípiu Bobonaro. Konfrontu ne'e rezulta joven ida ho naran Ronaldinho Mota Ximenes lakon vida, tanba alegadamente hetan tiru husi membru PNTL. Liuhusi konferénsia ba imprensa, portavós PNTL, Superintendente Xefe João Belo hateten, komandu PNTL forma ona ekipa ida hodi halo investigasaun ba kazu ne'e, hodi hatene motivu loloos husi Ronaldinho nia mate. Kazu ne'ebé maka agora virál iha média sosiál, tantu média eletróniku mós. Atu informa ba maluk sira hotu katak ita simu relatóriu husi komandu munisípiu Bobonaro horisehik, depois de akontesimentu. Iha relatóriu mensiona katak kazu ne'e akontese iha por volta 11 horas, wainhira serimónia isar bandeira la'o hela. Serimónia isar bandeira iha administrasaun postu la'o hela. Tuir informasaun ne'ebé mak ita hetan mós katak joven sira-ne'e mai husi grupu rua, grupu gang rua, ne'ebé iha kalan ne'e kedas tenta asalta malu. Sira tuda mós veteranus ida nia uma, tuir informasaun ne'ebé ita simu. Iha veteranus nia uma mós tirin hela, tau hela bandeira ne'ebá. Husi atuasaun sira ne'ebé ita halo, depois sira halo, tuda malu mai to'o fatin serimónia nian, polísia halo intervensaun. Agora, iha ikus, ita hetan mós katak joven ida kanek grave, i wainhira halo transportasaun ba ospitál, la konsege salva nia vida. Informasaun ne'e virál katak mate ne'e kauza husi kilat musan, ou kauza husi membrus PNTL tiru. Ida-ne'e atu hato'o ba públiku, só rezultadu autópsia mak bele hatene mate ne'e mate ho kilat musan ka ho sasán kro'at seluk. Ita labele halo presunsaun ida katak ida-ne'e tanba kilat musan mak tiru. Se atuasaun membrus nian, mak ema ruma haree katak membru tiru, ou kilat musan ne'e tama, kanek ne'e tanba kilat musan, prosesu sei la'o, prosesu krime ou prosesu disiplinár sei la'o. Maibé, karik mós ne'e tanba ema ruma mak, ou sasán kro'at ruma mós, investigasaun sei la'o, i ema ne'e sei responsabiliza ba atuasaun ne'ebé mak nia halo. Daudaun ne'e mate-isin Ronaldinho Mota Ximenes transporta ona ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo autópsia. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.